Sahabat YKB, senang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasegar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong perenungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Mengelola Hati Bae-bae. Berdasarkan Lukas pasal 21 ayat 34 hingga ayat 38. Ayat renungan ada di ayat 36. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Tuhan, Bapa yang ada di dalam surga, dengan segenap hati kotong datang ke hadapan hadirat Tuhan. Kotong mohon supaya Tuhan berfirman untuk kotong semua. Mari berkati kotong dan biarlah firman-Mu menolong kotong di dalam menjalani kotong pung hidup. Amin. Lukas pasal 21 ayat 36. Berjaga-jagalah senantiasa sambil berdoa, supaya bosong dapat kekuatan ko talapas dari semua yang akan terjadi tu, dan supaya bosong tahan badiri di muka Anak Manusia. Sodara-sodara, orang yang dewasa tu pasti beda dengan orang yang belum dewasa. Karna dong pasti son harba-biruk ko tapa-tapa sa, son pikir mana yang bae untuk dong pung hidup. Dan dong ju pasti jaga dong pung hati bae-bae ko son ponu dengan hal-hal yang negatif sa. Tapi jang salah o. Kadang orang yang usia su dewasa, tapi dong pung iman belum dewasa. Nah, jadi Tuhan Yesus bilang di sini, kotong harus jaga kotong pung hati bae-bae, harus kelola kotong pung hati. Sama ke kotong mau pi jalan jao tu, kotong son bole bawa barang yang talalu banyak. Bawa yang parlu-parlu sa. Nanti kalo kotong bawa satu malunuk, bisa jadi beban dan parcuma sa. Nah, kotong pung hati ju harus bagitu, harus dijaga ko jang ponu dengan pikiran-pikiran yang son batul, yang son parlu. Apalai kalo kotong pung mata hanya di langit sa, bisa-bisa jadi beban ko bikin kotong stres. Nah, ini hidup ni semakin son gampang. Ada sa masalah-masalah yang barat mau mati. Nah, kalo su bagitu, karmana o? Pasti butuh hati yang tenang, hati yang sabar, supaya kotong bisa liat dia pung jalan kaluar tu karmana o. Dan kotong ju son perlu kuatir, datang sa pada Tuhan. Tapi jang tunggu ada masalah dolo. Nah, karna itu Tuhan bilang, ator kotong pung hati bae-bae, balajar sabar, balajar tenang, dan jangan lupa Tuhan Yesus bilang harus berdoa supaya kotong dapat kekuatan dan batahan dalam berbagai masalah atau yang Tuhan bilang mampu berdiri di muka Anak Manusia. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih Bapa yang ada di dalam surga. Tuhan sudah tolong kotong semua dengan firman-Mu. Biarlah Tuhan tetap menolong supaya dalam ini hidup kotong semua bisa kelola kotong pung hati bae-bae dan selalu mau taat pada Tuhan. Terima kasih Tuhan, dalam nama Yesus kotong berdoa. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.